Hello ripengrang, sakantikon angni channel-ona rimchaksoa. Dake mana da·al walgimik tusioba tusia makasikja. Maina changni chang latrine ina gita nanga. Maina angni da·al, antam mijatamonin anga problem ong·a, ok saenga. Dake mana anga latrine ianba ki·anba bateba chong·aiamo. Dake mana tusia makasikjajok, 2 bajirang ong·pilengjok. Dake mana gayok gayok singer-ni video-ko anga nikenba, da·o joljol na·simangna video-ko ra·nape tariatenga. Ian Banggal baringko cha·nabe ba simsakbo ine uiatgipa kattako na·simangna ra·baenga. Tikrikilla bajaroniko bini sadugipa baring kejisako ra·baana. Dake mana pringo uko uni niogipa ba uni gayok gayok singer-ni manigipa Da·o deba bisa baringko tape niachimna, tape nion mikkang gimik chi boa gita dal·e mingna, chi boanamo, sako ba sabisi do man·aha mo. Uni gimin, ia baringko cha·nabe ba simsakbo ine mana, gayok gayok singer-ni uiatgipa kattako na·simangna video-ko na·simangna ra·napatenga. Uni gimin, hai an·ching video-ko nie ra·chengna aro video-ko nie mana na·simang mai dake nika. Tol·ama bebema na·simang chanchie niaibojok. Maina angade da·ode ong·bebean ba ong·engen ine angade chanchiamo. Ong·aba ong·bebegen, maina an·ching Garo Banggal kajia golmal ong·ani ja·mano Da·ode ian dakgipa effect-rangba an·chingna sokbaenga aro nikenga. Bang·a biaprangon me·surango sam donganirangkoba nikenga. Uni gimin an·ching baring ong·bo, je me·su ong·oba an·ching simsake cha·ode an·ching nambatgen. Uni gimin hai an·ching video-ko nina. Ripengrang, da·alde anga na·simangna nangchongmotgipa kattako seatna gita sikenga. Mijalo angni sadugipa maiba namo, baring kejisa ra·bachimna, Banggal baringko, Tikrikilla bajarniko, andi imana uko da·si pringo angni niogipara maiba namo, song·e mina, tapachimna, tape niachimna, kari nangma nangkuja nie mina tape niachimna, unon ia petop gimik boa namo. Nigimna bomba na, nigimna uno miting somoi aro ku·chi minokna man·jana bia. Ja·mano e·chengko gon·gone ringe mina on·chi komiangkalana. Nigimna da·si pringo chingona re·bae mina aganamo. Nigimna an·ching je area-ni ong·ja maina, Rorirangni ra·bako bostuko an·ching simsake cha·na aro simsake mina nina gita nangamo. Ia indake obostarangko chagrongenga. Uni gimin simsake, an·tangna simsake dongchina gitasa angade alert-ko on·ata ka·enga, na·simangna simsakrake dongchina gita mo. Uni gimin an·ching man·a dipete burungo man·gipa bosturangko an·ching cha·na gita nangenga da·o dipete. Jekon aganode chongru man·kario chongru, gongginjak man·kario gongginjak, me·a nakario me·a, an·ching burungni me·sukon lokka me·suko ra·e cha·chongbo. Maina da·o gita bajar antio palgiparangde medicine gnanggipa bostu ong·a, aro plus indake aro bisi brinatarangkon an·ching man·enga mo. Uni gimin kenna gita nanga, simsakna gita nanga, an·ching simsake cha·na. Anga na·simangna ia mandeko mesokna gita man·genchim, indiba da·alo uamangni nokdango je mandeen cha·manachim uni segipa saa kamengamo, uni gimin da·alde mesokna man·jaenga. Aro knalango na·simangna man·a dipete ua mandeko mesokna gita jotton ka·gen. Mo, maidake mansa bia cha·mana, uako na·simangna mesokatgen. Uni gimin angade alert ong·e dongchina gitasa na·simangna koborko on·ataia. Mitela dal·e. Da·ode na·simang video-ni clips-rangko, kal·dikgipa bini uiataniko ba mikrakataniko na·simang nikaha. Dake mana na·simang maidake nika video-ko. Ong·ama ong·ja, ong·ama ong·nikja, na·simang comment box-rango janapatbo. Dake mana nisoenggipa sakantikon, angni viewers-rangko, angni subscriber-rangko sakantikon mitela, na·simangni chakchike angni video-ko matchote nianina, sakantikon mitela. Andake mang jerangan gital ong·e re·baengachim, gital ong·e re·bagipa sakantikoba angni chonbegipa channel-ona rimchaksoa. Gital ong·genchimode angni channel-ko dakchakna, subscribe ka·na, aro like aro comment ka·na, share ka·na gualpanabe. Sakantikon mitela.